Jen ṃokta jar im ajeḷọk naan in an Irooj. Let us bow down our heads. Jen jillọk im jen jar. Father God, we thank you for this beautiful day. I am also personally thankful for this beautiful, precious congregation. And I pray that you bless them beyond measure. And I also pray that you perform miracles after miracles. Lord, I pray this in faith. And this I pray in Jesus' name. Amen. Amen. You may be seated. Well, this morning I preach about faith. Ekwe jibboñōn rainin kar ilo service eo kein jibboñ ikar kwaḷọk kōn tōmak. And I have gave this question to my congregation this morning. Should a Christian, go ahead. Ikar wōnṃaanḷọk wōt im kwaḷọk juon kajjitōk ñan congregation eo am men ilo jibboñ in. So should a Christian live in doubt? Ri-Kristian remaroñ ke mour ilo pere? You know, in the world, kwōjeḷā ilo laḷ in, doubt is so big thing here. Pere ej juon men eḷap an waḷọk. It's happening everywhere. Ej waḷọk aolep jikin. Also, everyone sees the fact that is something is going on. Im ilo ṃool aolep rej kile ṃool in ke ewōr juon men ej waḷọk. They still doubt that it's gonna happen. Im rej lo ke pere ej maroñ in bōk jikin. You know, even some experts, im meñe armej ro rot ri jeṃḷọk, will not give certain prediction. Rej jab maroñ in kwaḷọk kōn jeṃḷọkin juon men. That there is certainty in this life. Ak elōñ jeṃḷọkin elōñ men ilo mour in. And I also have a question for each one of us. Im ewōr juon aō bar kajjitōk ñan kajjojo iaarwōj. How is our faith? Ej eo tōmak eo ad, eo wāween tōmak ad? Or how is your faith? Ak eo wāween tōmak eo aṃ? You know, we can easily say, "You know what, Pastor, I'm good. I am a man or woman of faith." Ekwe bōlen jemaroñ in ba, "Rikaki, eṃṃan aō mour, ña ij juon eṃṃaan ak kōrā in Anij." But when you get into a bad situation, ak kwōjeḷā ñe kwōj itok ñan juon situation eo epen, you begin to doubt. Kwōj jino im pere. Let me share to you a man of God in the Bible named Apostle Paul. Ña in share ñan koṃeañ juon eṃṃaan ebuñbuñ im tōmak ilo Baibōḷ, etan in Paul. During the time that Apostle Paul was ministering, you know, he lived in uncertain times. Ilo iien eo me Paul ekar wōnṃaanḷọk wōt im kōnono ilo etan Irooj. But the good thing about Paul, his faith remained strong. Amen. Im juon men eṃṃan kwōnaaj lo ilo mour an Paul ke ej pād wōt im tōmak Anij. In 1 Corinthians chapter 9, ilo 1 Korint jebta 9, verses 24 up to 26. Im 24 ñan 26. Brother, if you can read that for them, please. Yeah. 1 Korint jebta 6, chapter 6. Yeah, chapter 9. Oh, chapter 9. 1 Corinthians chapter 9, verses 24 up to 26. Jebta 9, im 24 ñan 26. Ña ij wōnṃaanḷọk wōt im riit. Ej ba āindein. 24 ñan 26. Koṃ jab jeḷā ke bwe ro rej ettōr ilo iāekwōj, er otemjej rej ettōr, a juon wōt ej bōk mejānkajjik? Koṃwin ettōr āinwōt bwe koṃwin tōprak. Im jabdewōt armej eo ej iāekwōj kōn mejānkajjik ej jatōr ilo men otemjej. Er rej kōṃṃan men in bwe ren jibadek ro jān bar eṃor eṃōkaj, a kōj eo ejāmin ṃor. Innām āindein ña ij ettōr, jab āinwōt ittañin, a āindein ij jerkanuk, im jab āinwōt deñḷọk kōto. Now, in the midst of problem, kiiō ilo lukoḷpān men in problem ko, in the midst of trials, ilo iien eñtaan ko, you know, Paul the Apostle tells, you know, the believers to run your race. Im rijjilōk Paul ej jiroñ aolep rikaḷoor bwe ren iāekwōj ilo iāekwōj in. That you may lay hold of the prize. Bwe jen jibadek juon mejānkajjik. And make it yours. Im kōṃṃan bwe en aṃ. And the Apostle Paul tells us, "Therefore I do not run uncertainly." Im Paul ej ba ijin ke ña ij jab ettōr bajjek. As if he was saying, you know, "I'm not doubting God's power. I know it's gonna happen." Ilo bar juon wāween ej ba ña ij jab pere kajoor eo an Anij. Ijeḷā ta eo enaaj waḷọk. I know that God will take care of me. Ijeḷā ke Anij enaaj kōjparok eō. I know that God will provide for my needs. Ijeḷā ke Anij enaaj kake aō aikuj. I know that my church will grow, or the church of God will grow. Amen. Ijeḷā ke eklejia eo enaaj eddekḷọk. And I know that you will grow as well. Im ña ijeḷā ke koṃeañ naaj bar eddekḷọk. Now again, writing to the believers at Philippi, im āinwōt an kar bar jeje ñan eklejia eo ilo Pilipai, Paul encouraged them by saying, Paul ej kakajoor er im ba, in Philippians chapter 3, verses 12 up to 15. Im Pilipai jebta 3, im 12 eoon. I'll just read it, brother, and then you translate, okay? I make every effort to take hold of the goal. Chapter 3? Yeah, chapter 3, is that? Oh, yeah, chapter 3, verse 12. Yeah. Okay. Go ahead, just read it, bro. Jab āinwōt eṃōj aō jibadek kiiō, ak eṃōj aō weeppān kiiō, a ij kōttōpar, eḷaññe imaroñ in bōk wōt men eo Jisōs Kraist ear barāinwōt bōk eō kake. Amen, amen. Verse 13 too? Yeah, up to 15. Oh, okay. Ro jatū, ij jab watōk eṃōj aō bōk, a juon aō kōṃṃan, ke ij meḷọkḷọk men ko rej pād ilikū, im ṃaanḷọk ñan men ko rej pād iṃaō. Ij kōttōparḷọk ñan kakōḷḷe, ñan mejānkajjik eo an kūr eutiej an Anij ilo Kraist Jisōs. Innām kōj eo jeweeppān, jen ḷōmṇak āindein, im eḷaññe ilo jabdewōt wāween koṃij ḷōmṇak āinjuon, Anij enaaj kwaḷọk men in ñan koṃ. Wow. Wow. Oh, you will notice, you know, I know that Paul was going through tough times. Ijeḷā ke koṃeañ meḷeḷe ke Paul ekar etal ilo juon men epen. And by the grace of God, im ilo jouj eo an Anij, he was making every effort, ekar kōṃṃan ilo an kajoor, to take hold of the goal, bwe en maroñ in wiini mejānkajjik eo. Because he had been taken hold of by Jesus Christ. Kōnke ekar jeḷā ke ekar bōke ilo Jisōs Kraist. And he was pursuing his goal. Im ekar likūrkure goal eo an. The prize promised. Im kalliṃur eo ñan e. By God's heavenly call. Ilo an kar Anij kūri. In Christ Jesus. Ilo Kraist Jisōs. Listen to this. It says, "Therefore," im roñjake men in im ej ba, kōn men in, "all who are mature," ro me rerūtto ilo jetōb, "ought to think this way." Ren ḷōmṇak āindein. Amen? And don't think like a kid. Im jab ḷōmṇak āinwōt ajri. Yes, we all have a childlike faith. Im eṃool ke elōñ iien jej. The good thing about the faith of a child, im rūttoḷọk ilo tōmak āinwōt tōmak an juon ajri, it has certainty. Elōñ, what certainty? Assurance. Elōñ kalliṃur ko, jeṃḷọk ko ñan e. No doubt. Ejjeḷọk pere. Yeah. You know, when a baby asks for milk, ñe ajri rej kajjitōk kōn milik. You have kids, right? Yes. And the baby starts to cry, asking for milk. Im ajri ro rej jino im jañ im kajjitōk. He knew that dad and mom will give the milk. Im ejeḷā ke mama im papa renaaj leḷọk milik ñan e. Although he is crying, but you know, he's assured that he will have his milk. Ej jañ bwe en wōr milik ej itok. Well, it's good for us to cry before the Lord. Ekwe kwōlo ajri, ej bar eṃṃan ñan kōj bwe jen jañ iṃaan mejān Anij. And when God hears our cries, im ñe Anij ej roñ ad jañ im kūr ñan e, God will give what you need. Im Anij ej lewōj men eo kwōj aikuji. Amen. Amen. So listen, faith takes the place, faith, tōmak ej bōk jikin, of what you do not physically see. Ej bōk jikin men eo me kwōjab loe kōn mejān kanniōk. You know, this morning, kwōjeḷā jibboñōn rainin, I shared to my congregation, ikar share ñan eklejia eo aō, that I see a lot of empty chairs. Ke ña ij lo bwijin chair ejjeḷọk kobban. Like this, chairs that are empty, right? Āinwōt chair kaṇe ña ij loe, ejjeḷọk kobban. But you know what? A kwōjeḷā ta? If I look, if I use, ñe inaaj kōjerbal, my eyes of faith, mejān, ta, mejān tōmak ilo Jetōb, I am certain, ña ij kōtmāne, that Hilo Church of God, ke Hilo Church of God, will grow, enaaj eddekḷọk. And I also believe, im ña ij barāinwōt tōmak, that your church, ke eklejia in ami, and these empty chairs, im eklejia, chair kein ejjeḷọk kobban, will be filled with people, enaaj obrak kōn elōñ armej. And I don't doubt it. Im ña ij jab pere. Now, my dear friends, im ro jera, whenever you see empty chairs, jabdewōt iien ñe kwōj lo, don't be discouraged. Jabdewōt iien kwōj lo chair ko ejjeḷọk kobban, lale kwaar ebbeer. Look through your eyes of faith. Kalimjek ilo mejān tōmak. I also shared to our congregation, Ña ikar barāinwōt share ñan congregation eo aō, that I am praying, ke ña ij jar, that Hilo Church of God, bwe Hilo Church of God, will be debt free. Elukkuun ejjeḷọk an ṃuri. You know, we are actually paying our mortgage on a monthly basis. Kwōn jeḷā jet iien ilo eklejia in ewōr, and we, kōḷḷā ko bill ko. And we are paying, im kōmij lukkuun jar, thousands of dollars on a monthly basis. Kōmij lukkuun jar im kajjitōk kōn jān kein me jej aikuji. But we have faith that the Lord will provide our needs. Im jej ewōr tōmak im Anij enaaj kake. Now, kiiō, I'm praying for $1 million for this church. Ña ij jar kōn million dollar ñan eklejia in. Looking to our bank account, im iḷak kalimjek bank account eo aṃ men, it's like next to impossible. Āinwōt ñe ejjeḷọk kōjatdikdik. When I count the money that we have on our bank account, ke kōmij bwine ṃani ko ilo account eo am, it's really scary. Ebwe an kabūroṃōj im kaamijak. It's enough to shake my faith. Ilo ṃool emaroñ in tare tōmak eo aō. Let me not use the microphone, okay? Ña iṃōk kōjerbal microphone. Kwōjeḷā ta? Always believe, jej lukkuun tōmak, that God will provide from $8,000 to $10,000 a month. Kōmij tōmak ke Anij emaroñ kake 8 ḷọk ñan 10,000 kajjojo allōñ. To cover the needs of this church. Bwe en kake aolepen aikuj an eklejia in. And you know what? Because we have faith, im kwōjeḷā ta? Kōnke elōñ am tōmak, God always provides for our needs. Aolep iien Anij ejjab likjab. Amen. Amen. Listen. Roñjake. It's not what I feel, ejjab kōn ta eo ña ij eñjake, or see that matters. Ak loe kōn mejān kanniōk. It is what I believe. Ej kōn ta eo ij tōmake. The certainty of faith is, men eo kalliṃur eo kōn tōmak āinwōt in, according to Romans 10:17. Ekkar ñan Rom 10 im 17. Can you read that, brother? Jouj im lale. Rom 10:17. Romans 10:17. 10 im 17 ej ba, innām tōmak kōn roñjake, im roñjake naan in Christ. Wow. So then, faith comes by hearing. Tōmak ej itok kōn roñjake. And hearing by the word of God. Roñjake naan in Anij. Now, notice, this verse doesn't say faith comes by having heard. Im lale ṃōk an eoon ṇe ejjab kwaḷọk ke tōmak ej itok ilo aṃ eñjake kōn metak. It's not a one-time deal. Ejjab juon men eo me ej waḷọk juon alen. Hearing the word of God and reading the word of God is continual. Roñjake naan in Anij im riiti naan in Anij ej juon men ej wōnṃaanḷọk wōt im bar wōnṃaanḷọk. That is why Joshua 1:8 tells us, Eñin unin an Joshua 1 jebta 8 ioon ba, meditate on the word of God, meditate ioon naan in Anij day and night. Raan im boñ. So what is the reward when you read the word of God day and night? Im ta jeṃḷọk eo ñe kwōnaaj kōṃṃane āindein? Well, you will be a success. Ekwe, kwōnaaj wōr tōprak ilo mour eo aṃ. It will give you a better future. Enaaj lewōj ñan eok juon ilju im jekḷaj eo eṃṃan. No matter what your situation is, jekdọọn ta, ewi wāween eo kwōj pād ie, through bad times and good times, ilo iien eṃṃan im ilo iien nana, if you believe in the power of the word of God, ñe kwōnaaj pād wōt im tōmak ilo kajoor eo an Anij, everything is gonna be A-okay. Aolep men renaaj eñṇe A-okay. So, I'm advising everyone, im ña ij rōjañ kajjojo, including me, barāinwōt ña, okay, that we ought to read, meditate on the word of God day and night. Bwe kōjeañ en riiti naan in Anij raan im boñ. It will strengthen your faith. Enaaj kakajoor tōmak eo aṃ. Our faith. Tōmak eo ad. Amen. Now, the certainty of faith is, kalliṃur eo kōn tōmak, faith is present tense only. Im tōmak ej, eñin etan ba, ej waḷọk kiiō. Hebrews 11:1 says, "Now faith is." Hibru 1 im 11 ej ba, "Innām tōmak ej." Now faith is. Innām tōmak ej. If it's not now, it's not faith. Meḷeḷein ñe ejjab kiiō, ejjab tōmak. Faith doesn't speaks and acts in the present. Tōmak ej roñjake im jerbale ilo iien eo wōt kiiō. It doesn't say it's going to happen one day. Ejjab ba ke enaaj waḷọk ilo juon raan. Faith says, sorry. Faith says, tōmak ej ba āindein, I believe, ña ij tōmak, I receive now. Ña ij bōk kiiō. It's mine now. Ej aō kiiō. I have the victory. Epād ippa anjọ. Why? Etke? Because, kōnke, now, rainin, faith is. Tōmak ej jerbal. It did not say later. Ejjab ba. It didn't say tomorrow, next year. Ejjab ba iiō ilaḷ, ilju. Faith is now. Tōmak ej bōk jikin kiiō. Another certainty of faith is faith affects the words you speak and the action you take. Juon iaan bar kalliṃur ko kōn tōmak ej waḷọk kōn ta eo kwōj kōnono im jerbale. You know, I remember, you know, a pastor that I know way back then. Ewōr juon rikaki ijeḷā kajjien ilo. And he talked about faith. Im ekar kōnono kōn tōmak. And he said, "Faith is," im ekar ba, tōmak ej, when you declare it, ke ekar kaalikkare. And he said, "What you see, you can change what you see." Ej ba, kwōmaroñ in ukōt ta eo kwōj loe kōn mejaṃ, with what you say. Kōn ta eo kwōj ba. Let me repeat. You can change what you see with what you say. Ej ba, kwōmaroñ in ukōt ta eo kwōj loe kōn ta eo kwōj ba. If you speak forth the word of God with faith. Ñe kwōnaaj waḷọk im kōnono kōn tōmak. And when you speak in faith, im ñe kwōnaaj kōnono ilo tōmak, it will affect even your action. Enaaj tare mour eo aṃ jipañ eok. And you will start to be positive. Im kwōnaaj jino im ḷōmṇak positive. As far as your view is concerned. Ilo an eḷḷāḷọk jān ta eo me kwōj kalimjeke ilo mejān kanniōk. Now, how do you approach your God? In ṃōk kajjitōk, ewāween aṃ itok iṃaan mejān Anij eo aṃ? By the way, let me ask you this question. How many of you believe that Jesus is God? In ṃōk kajjitōk ippemiañ, ewōr jete ilo an ṃwiin ej tōmak ke Jisōs ej Anij? I want to see the hands, those who believe that Jesus is God. Kaalikkar. Amen. Okay. Are you sure? Kwōj ke tōmak? Probably you were just trying to raise your hands and please the speaker. Bōlen kwōj kotak peiṃ kōn ke make sure that you really believe that Jesus is God. Kwōj kaṃōṇōṇō kaki. Okay, very good. Amen. Now, for example, when you approach God, you must not only believe that He is an all-powerful God. Ñe kwōj itok iṃaan mejān Anij aṃ, kwōj jab aikuj in tōmak wōt ke ej juon Anij eo eḷap an kajoor otem kajoor. But ak, you must talk like He is. Kwōj aikuj in kōnono āinwōt e ej āinwōt. Actually, there's another name that is called, another name of God that is mentioned in the Bible. Ebar wōr juon etan, kōnono kōn etan Anij. The word is Elohim. Naan ṇe Elohim. Okay. The basic meaning behind the name Elohim Kōmeḷeḷe eo epidodo tata kōn etan Elohim is one of strength ej juon eo ej letok kajoor or power of effect. Ak kajoor, elōñ kōn kajoor otemjej. Elohim is Elohim ej meḷeḷein is infinite. How, hang on. That's another word for that. Hang on. Elohim is, yeah. Ej juon, for eternity. Elohim ej ñan pād ñan indeeo. No ending, yeah. Ejjeḷọk jeṃḷọkin. So God is have no ending. Im Anij ejjeḷọk an jeṃḷọk. It will be forever. Enaaj pād ñan indeeo. God is all powerful God. Anij eḷap an kajoor otem kajoor. Okay? So, if God is all powerful God, Im kōn men in ñe Anij eḷap an kajoor otem kajoor, He have all the power epād ippān kajoor otemjej to sustain everything. Bwe en kauwe men otemjej. Listen to me. Roñjake men in. When God created heaven and earth, Ke Anij ekar kōṃanṃan lañ im laḷ, He spoke forth the word. Ekar kōnono kōnnaan. And everything came to be. Im aolep men rekar waḷọk. Amen. Amen. Remember John chapter 1? Koṃij keememej John jebta 1. In the beginning, ilo jinoin. In the beginning was the Word. Ilo jinoin naan eo. And the Word Im naan eo was God. Ej Anij. And who was the Word? Im wōn eo kar naan eo? Anyone here knows exactly who was the Word? Eḷaññe keememej wōt wōn naan eo? It's Jesus. Jisōs ej naan eo. And Jesus is the Word. Im Jisōs ej naan eo. So again, in the beginning, bar juon alen, ilo jinoin, was the Word. Ekar pād naan eo. It's like in the beginning, ej āinwōt ilo jinoin, was Jesus. Jisōs ekar pād. Okay. In the beginning was the Word. Jinoin ekar naan eo. And the Word. Im naan eo. And Jesus. Im Jisōs. Or Jesus. Ak Jisōs. Was. Ekar. With God. Pād ippān Anij. Amen. Amen. So actually, the word that we are reading from the Bible Im āinwōt ad kōnono naan kein jān naan in Anij, rej naan in Anij. And Jesus is actually directly speaking to us. Im Jisōs ej kōnono ñan kōj. Do you want the word of God, the power of God, you know, do you want to experience the power of God in your life? Kwō kōṇaan ke experience kajoor an Anij ilo mour eo aṃ? Amen. Well, have faith. Aikuj wōr aṃ tōmak. Amen. Amen. So, listen. Roñjake. You see, it is not enough just to talk the talk. Kwōjeḷā ejabwe ñan kōjeañ bwe kōjeañ kōnono wōt im kōnono. A lot of us here can easily, you know, just read the word Kwōj aikuj in, jet rej riiti naan eo and talk about it im kōnono kake and just, "I know the word." Im pād wōt im, "Ijeḷā naan in Anij." The problem is when you talk Jorrāān eo ke ñe kwōj kōnono the talk kwōj kōnono wōt ilo kōnono eo and you don't apply it, im kwōj jab apply e ñan mour eo aṃ, it's nothing. Ejjeḷọk wōtlọk ñan jidik. So, when you talk the talk, Im bar juon alen, ñe kwōj kōnono im bar kōnono wōt, you must walk kwōj aikuj etetal the talk. Etetal kōn ta eo kwōj ba. Not just walk the talk. Naaj ejjab walk wōt ioon, naaj ejjab, not just, pād wōt im walk ioon ta eo kwōj kōnono kake. But also walk the walk. Ak kwōn etetal im bar wōt etal ioon etetal. Now, what do I mean by that, okay? Ta meḷeḷe in aō ba naan in? You know, I remember when I was in the Bible school, Im ña ij keememej ke ikar pād ilo jikuuḷ in Baibōḷ. My professor Juon iaan rūkaki ro, professor gave this strong advice. Ekar letok juon naan in rōjañ ekajoor ñan kōm. And he said, Im ekar ba naan kein, Jun, rūkaki Jun, when you share the message of God, ñe kwōnaaj kwaḷọk kōn naan eo an Anij, don't just simply share the message, kwōn jab baj kwaḷọk wōt, but be the message. Kwōn naan eo kwōj kōnono kake. Amen? Amen. Now, when you hear the message and you accept it, Ñe kwōnaaj roñjake message eo im bōke, let message eo, that message kwōj kōtḷọk bwe message eo becomes your life. En erom mour eo aṃ. Okay? Amen? Listen. Roñjake. Reading the Word of God Roñjake, riiti naan in Anij without application ilo an ejjeḷọk application is abortion. Ej juon abortion. Okay, you know what that means, right? Ñe koṃ jeḷā ta in abortion. So if you don't read, if you read the Word of God without application, it's just like killing the Word. Ñe kwōj riiti naan in Anij im jab apply e, ej āinwōt ñe kwōj kọkkure naan in Anij. Let me ask you this question. Let me ask you this question. Ña in kajjitōk in eok. How many of you believe that God is alive? Ewōr jet iaar eñ tōmak ke Anij emour? Jesus is alive. Amen. Amen. How many of you believe that the Word of God is alive? Ewōr jet iaar eñ tōmak ke naan in Anij emour? If you know that the Word of God is alive, ñe kwōjeḷā ke naan in Anij emour, it has to be alive in your life. Ej aikuj in mour ilo mour eo aṃ. Amen. Amen. Let me ask you this simple question. Ña in kajjitōk in eok juon kajjitōk epidodo. How many of you believe that lie is a sin? Ewōr jet iaar eñ tōmak ilowaan ṃwiin ke riab ej jerọwiwi? Okay, lying is a sin. Amen. Riab ej jerọwiwi. Do you believe that the Bible says liars will go to hell? Kwōj tōmak ke Baibōḷ ej ba ke ri-riab enaaj etal ñan hell? Amen. Okay. Remember, the Word of God is all but truth. Im roñjake, bar keememej ke naan in Anij elukkuun in ṃool. Whenever the Word of God is being preached, jabdewōt iien ñe naan in Anij rej kwaḷọk kake, the truth of God, the truth of God's Word, ṃool eo ilo naan in Anij, should manifest, ej waḷọk, in your daily walk. Ilo raan eo aṃ, raan in mour eo aṃ kajjojo raan. So what I mean is this. Im meḷeḷe in men eo ña ij ba. When you allow the manifestation of the power of God in your life, ñe kwōnaaj kōtḷọk bwe kajoor an Anij en waḷọk ilo mour eo aṃ, you are walking the walk. Kwōj etetal in me rej, jej roñjake. Okay? Amen? Amen. Now you become a man or a woman of faith. Im kwōj jino ṃokta im erom juon eṃṃaan ak kōrā in tōmak. And that your faith, im barāinwōt tōmak eo aṃ, has certainty. Ewōr jeṃḷọkin kalliṃur ko reṃṃan. Come on, let's give God a big hand of praise. Kōjeañ leḷọk elōñ kabbokbok ñan Anij. Amen. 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 And the certainty of faith, im kalliṃur ko kōn tōmak, affects your attitudes, rej barāinwōt jelōt, and your thoughts, kōṃṃan ko aṃ, and your thoughts, ḷōmṇak eo aṃ barāinwōt. Amen. Amen. Now take note. Im ikōṇaan ṃōk kwōn meḷeḷe men in. If the Word of God says, "Be ye holy, for I am holy," ñe naan in Anij ej ba bwe kwōn kwōjarjar bwe ña ij kwōjarjar, would the Word of God be so alive in your life by living a holy life? Naan in Anij ej aikuj in pād ilo mour eo aṃ āinwōt aṃ mour juon mour ekkwōjarjar. One thing I notice here in America, juon iaan men ko ña ij kallimjeke rainin ej waḷọk ilo Amerika. People everywhere, armej ijoko otemjej. I'm referring, you know, generally with the unbelievers. Im eḷaptata ippān ro me rejjab tōmak Anij. And sad to say, even with some Christians. Im jet iien ej bar waḷọk ilo ippān ri-Kristian. I'm really shocked. Im ña ij bwilōñ. Every time I hear Christian, aolep iien ñe ña ij roñjake an ri-Kristian, cuss, rej, or swear, kōnono im kalliṃur, kalijnij. When you begin to swear or cuss, ñe kwōj jino im kalliṃur im kalijnij, you're killing the Word of God in your life. Kwōj kọkkure naan in Anij. Amen. Amen. So, if your faith affects your attitudes and thoughts, im ñe tōmak eo aṃ enaaj jelōt kadkadin mour eo aṃ im ḷōmṇak eo aṃ, everything that will be seen, aolep men ko me rej kallimjeki, everything that will be heard from you, aolep men renaaj roñ jān kwe, are words of life, rej naan in mour. An action that will inspire, im kōṃṃan eo me enaaj jipañ eok, enaaj kakajoor eok, and encourage everyone. Im enaaj eñ kakajoor kajjojo. So in 2 Corinthians chapter 10, im kōn men in, verse 5, ilo 2 Korint jebta 10, im eoon 5, ña ij wōnṃaanḷọk wōt im, okay, read that for me, brother. 2 Corinthians chapter 10, verse 5. 10 im 5 eoon ej ba naan kein. Ke kōm jolaḷḷọk kōḷmānḷọkjeṇ ko kab jabdewōt men eo eutiej, eṃōj kautiej e ṇae jeḷā an Anij im kajipọkwe ḷōmṇak ko otemjej ñan pokake Kraist. Amen. So in 2 Corinthians chapter 10, verse 5, im jān eoon in kōjeañ ar kōnono kake, we are told, eṃōj jiroñ kōjeañ ijin, we are commanded, eṃōj jiroñ kōj ijin im jiroñ kōj, to cast down bwe jen jolaḷḷọk every bad imagination aolep ḷōmṇak ko rettoon and every negative imagination in our mind. Im jabdewōt kōḷmānḷọkjeṇ ko me rej juon im nana. Always receive aolep iien kwōnaaj aikuj bōke what comes from God. Ta eo ej itok wōt jān Anij. Anything that is against the word of God, im jabdewōt men eo me ej ṇae naan in Anij, reject it. Jab bōke. You know, it is important to understand that Satan has access to our mind. Im kwōjeḷā ke ebar juon men jej aikuj meḷeḷe ke epidodo an Setan itok im itok ñan kōḷmānḷọkjeṇ ko ad. Did you notice? Kwōj ke baj meḷeḷe kōn men in? If you are not aware, ñe kwōj jab meḷeḷe kōn men in, even while listening to the preaching of God's word, meñe jet iien kwōj roñjake naan in Anij, or reading the word, reading the Bible, jet iien kwōj riiti naan in Anij, or even during prayer, bōlen ilo aṃ jar, ilo iien eo kwōj jar. A lot of times the devil would try to put something in our head. Aolep iien tepil ej itok bwe en likūt juon men ilo kōḷmānḷọkjeṇ ko ad. Satan will put thoughts in our mind. Setan enaaj itok im likūt kōḷmānḷọkjeṇ ko ilo ḷōmṇak ko ad. My dear friends, Kōknōn eo kōn ro jeraṃ, allow God Oh, I'm sorry. Allow God, kōtḷọk bwe Anij, to put thoughts in our mind. Bwe en likūt kōḷmānḷọkjeṇ ko reṃṃan ilo ḷōmṇak ko ad. Let the mind of Christ, kōtḷọk bwe kōḷmānḷọkjeṇ ak ḷōmṇak eo an Christ, be our mind. En ḷōmṇak eo ad. Because if we have the mind of Christ, kōnke enaaj pād ḷōḷātāt an Christ, it will, emaroñ naaj kōṃṃan, greatly, What? It will greatly, enaaj lukkuun in kōṃṃan, strengthen, kakajoor, our faith, tōmak eo ad. Amen. Amen. So living by faith, mour ilo tōmak, will not only affect our thoughts, enaaj lukkuun in kōṃṃan oktak ilo ḷōmṇak ko ad. it will also affect our attitude. Emaroñ in bar kōṃṃan, jelōt wāween ṃakūtkūt ko ad. You see, when we believe, Kwōjeḷā ke jabdewōt iien jej tōmak, we're going to win. We're going, we are going to win. To win. To win. Victorious. Oh. We are going to be victorious. Jenaaj lukkuun anjọ. We can have peace. Emaroñ wōr anjọ im aenōṃṃan. And joy. Im lañlōñ. In the Holy Spirit. Ilo Jetōb Kwōjarjar. You know, Corrie ten Boom said, eṃṃaan in me ej ba Corrie ten Boom, ekar ba naan kein. And she said, faith, im ekar ba, tōmak, sees the invisible, ej lo men ko jejjab loi, believes the incredible, im etōmak men ko reṃṃan im rekajoor, and receives the impossible. Im ej bōk men eo me ekabwilōñlōñ ejjeḷọk, you know, the impossible, ejjab tōmak. Now I'm gonna close from here, okay? Im ña inaaj close ilo, inaaj kōjeṃḷọke ilo wāween in. And lastly, C.H. Spurgeon says, im armej in ej ba, ekar ba naan kein, a little faith, tōmak jidikdik, will take your soul to heaven, enaaj bōk eok ñan lañ. But ak a great faith, juon tōmak eo elukkuun ḷap, will bring heaven to your soul. Enaaj bōktok lañ ñan soul eo aṃ. Amen. Amen. So, my dear friends, kōn men in ro jera, just keep on keeping on. Wōnṃaanḷọk wōt im bar wōnṃaanḷọk wōt. Do not retreat nor surrender. Jab jenliktak ak surrender. Keep your eyes unto Jesus, kalimjek wōt Jisōs, the author and the finisher of your faith. Ri tōl im ri kweppen tōmak eo ad. How many of you here believe that your church is going to grow? Ewōr jete iaami eñ ej tōmak ke Ikōṇaan loe? I wanna see your hands. Kwōj kotak peiṃ eñ, ikōṇaan loe. Amen. Eklejia in amieañ enaaj rup. How many of you here believes? Ewōr jete iaamieañ ej pād ijin ej tōmak? How many of you here have faith? Ewōr jete iaamieañ ej pād ijin ewōr an tōmak? That one day, ke juon raan, or even today, e, meñe rainin, God will give you, Anij enaaj lewōj, a church building, juon, that you can call, juon building ñan jikin jar in ad. That you can call, it's ours. Im enaaj ad. If you have faith, it's gonna happen. Ewōr tōmak, enaaj aṃ. Amen. Amen. Now, regarding your personal life, I don't know, what do you desire? E, bar juon alen ijaje kōn mour an kajjojo, ta eo kwōj kōṇaan? Okay, how many of you here believes that your American dream will come true? Huh? How many of you believes, or how many of you here have faith that your American dream will come true? Ewōr jete iaamieañ ijin ke ilo aṃ kar itok ñan aelōñ in, ewōr aṃ goal, enaaj tōprak. Goal ko kwōj kōttōpar ilo aelōñ in, enaaj tōprak. Ewōr jete ej tōmak? Ewōr amieañ goal? What is your American dream? You wanna have a house of your own? Kwōj jeḷā kōttōpar ke jiṃ? Probably you have a house, you know. What about for your family? Ñan family eo aṃ. For your children. Ta ko kwōj aikuji? Amen? For the future of your children. Ñan ilju im jekḷaj eo an ajri ro nejiṃ. Jeremiah 29:11 says, Jeremiah 29 ej ba, "For I know the plans," Ña wōt Anij ijeḷā karōk ko aō, "I have for you," says the Lord. Kōn naan in mour eo aṃ. "To give you peace," Bwe ña ij lewōj aenōṃṃan. "And not of evil." Im ejjab nana. "To give you success," Bwe in lewōj jeraaṃṃan. "And a better future." Im juon ilju im jekḷaj eo eṃṃan. "Provided," Ilo kake. "That you have," Bwe kwōn wōr ippaṃ. "Unshakable," Juon men eo eban ṃakūtkūt. "Unshakable faith to God." Juon tōmak eo eban ṃakūtkūt. "And it shall come to pass." Im āindein enaaj en waḷọk. Amen. Amen. Shall we all stand, please? Kōjeañ maroñ ke jutak ippān doon? Thank you, Lord. Kaṃṃoolol. Thank you, Father. I want to pray for you. Ikōṇaan jar kōn eklejia in. Well, if you have any prayer request, if you have anything that you desire in your heart, Ñe ewōr jabdewōt aṃ aikuj im kwaar itok kake. If you have the faith to believe, ñe ewōr tōmak, I'd like you to please come to the front. I want to pray for you. Itok ñan ijin ṃaan. Ñe ewōr aṃ aikuj im kwōkōṇaan bwe Anij en. Please come to the front. Ilo bar juon eo ej ba ñe kwōj aikuj jar. Ekwe itok ñan ije ṃaan. Ewōr aṃ aikuj. Anyone here? Kōjeañ ar kōnono kōn tōmak. Ewōr ke ilowaan ṃwiin enaaj peran in wōnṃaantak? Ewōr aṃ aikuj? None, so you don't have needs? Ewōr ke aikuj? You have no aspirations or something? Ewōr ke juon men kwōkōṇaan bōk jān Anij? Well, if you are a little embarrassed to come to the front, just raise your hands. I'm gonna pray for you. Ñe kwōj kain ṇe jook im āliklik in wōnṃaantak, kotak peiṃ ijo kwōj pād ie. Ilo an aolep bar jilọk. Just raise your hands. I'm going to pray for you. Kaṃṃoolol Anij, elōñ ej wōnṃaantak. Ñe kwōkōṇaan bwe kwōj āliklik in wōnṃaantak, ekwe kotak peiṃ ijo kwōj jutak ie. Are you the pastor's wife? Pastor, I'd like you to please stand next to your wife. I'd like you to please hold her hands. Thank you, Father. Please extend your hands towards this precious couple, everyone. Father, you know the desire of the pastor's wife. You know the desire of my beloved brother and co-servant. Father, I lift them up to you, and I thank you for a greater measure of faith that you have bestowed upon them. Whatever they desire, Father God, your word says that if we delight ourselves unto you, you will give the desires of our heart. And I thank you, Father God, for fulfilling and making the desire come true, Father, even at this very moment. And so, Father God, whatever other prayer items, oh God, in their hearts, Father, I thank you for granting it, Father God. You have promised us, Father, that whatever we ask in your name, according to your will, in Jesus' name, it shall be granted. And I believe it by faith, and I receive it now. Say it so. Say so. Repeat after me. And I receive it now. In Jesus' name. Amen. Amen. Thank you, sis. God bless you. Let's give God another big hand of applause. Kōjeañ maroñ ke leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj? You may be seated. Koṃ maroñ jutak. Koṃṃool. Kōjeañ wōnṃaanḷọk wōt im kabuñ juon. Wōnṃaanḷọk wōt im pād iṃaan mejān Anij ṃokta jān ad. Before we end this service, kōjeañ bar kabuñ im leḷọk juon mour in wūjlepḷọk ñan Anij. Kōjeañ ar roñjake juon naan eṃṃan jān rūkaki in. Aolep naan ko kōjeañ roñjake rej itok jān Anij. Im kōjeañ en jab pere ta eo Anij ekōṇaan jiroñ eklejia in. Im rainin ekar alikkar. Anij ekōṇaan bwe kōjeañ en bōjrak adeañ pere. Ekōṇaan bwe eklejia in aolep kōjeañ en tōmak. Jet iien kōjeañ ej likjab, ak kaṃṃoolol bwe ej bar kakajoor kōjeañ rainin im letok juon message eṃṃan ñan kalōk kōjeañ. Im kōjeañ en bōk naan in im kabuñ iṃaan mejān Anij. Wōnṃaanḷọk wōt music. Tōmak men letok juon al in kabuñ. Let's just worship the Lord before we end this service. Kaṃṃoolol Irooj. Aet Irooj Jisōs. Kotak ainikien kōjañjañ in, jen pojak. Hallelujah. Jen pād iṃaan mejān Anij. Letok ñan eō. Jetōb eo aṃ im kajoor. Bar juon alen, aet Irooj. Aet Irooj. Hallelujah. Jen nōbar eō im jen kabuñ ñan eō. Epen ijin, hallelujah. Aet Irooj, eṃṃakūt ilo eklejia in aṃ. Kōmij aikuj eok Irooj. Bar juon alen jen lōñ ñan ṃaan. Jen eṃṃakūt. O aet, jen eṃṃakūt. Jen jab bōbrae, eṃṃakūt ilo. Kōtḷọk bwe jetōbōn Irooj en eṃṃakūt ilo mour ko ad. Jej aikuji Anij. Jej aikuji. Eṃṃakūt ilo kajoor eo aṃ. Kōmij jab bōbrae kajoor eo aṃ. Jabdewōt men eo kwōkōṇaan kōṃṃane ilo eklejia in. Kōṃṃane Irooj. Hallelujah. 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 Kōnono ñan kōm. Kōjeraaṃṃan Pastor Junior. Kōjeraaṃṃan family in an. Kōjeraaṃṃan eklejia in an. Koṃṃool kōn būrueir in mour eo aṃ. Kōḷapḷọk tōrerein eo aer. Hallelujah. Wōt ij aikuj, Irooj ij aikuj eok, ij aikuj eok, wōt ij aikuj. Irooj ij aikuj eok, ij aikuj eok, wōt ij aikuj. Irooj ij aikuj eok, ij aikuj eok, wōt ij aikuj. Irooj ij aikuj eok, ij aikuj eok, wōt ij aikuj. Irooj ij aikuj eok, ij aikuj eok, wōt ij aikuj. Ij aikuj eok, wōt ij aikuj eok. Ij aikuj eok, wōt ij aikuj. Aikuj eok, kōmij aikuj eok rainin. Eban bōjrak am aikuj eok Irooj. Koṃṃool kōn juon naan eṃṃan. Koṃṃool kōn juon alen kōn congregation in ilo eklejia jidikdik in aṃ. Koṃṃool kōn aṃ kakememej kōm bwe kōmin jab kalimjek ilo mejān kanniōk ak ilo mejān tōmak eo. Koṃṃool Irooj. Kōmij jar bwe naan eo kōm ar roñjake en jab ilo mour ko am im kakajoor kōm ilo am jerbal ñan eok. Ilo am pojak bwe kōmin jepḷaak jān ijin, kōmij jar kōn aenōṃṃan eo aṃ im kōjeraaṃṃan ko aṃ ñan eklejia in ijin. Ilo etan Jisōs am Irooj im Rilọmọọr, kōjeraaṃṃan kōm, kōjepḷaak kōm kōn aenōṃṃan in joñan e. Ilo etan Jisōs kōmij lōke eok, koṃṃool eok. Jen ba amen im amen.